360 మరాట పేన్క్, 360 కోయ పేన్క్. హా, అవెకున్ సరంజన్ కీతొర్. సరంజన్ కీతెకె హల్కల్ బుడితంగ్ కోయ పేన్క్. ఇద్ బాహన్ ఆయ? ఇచ్చొర్ సరంజన్ కీతొర్ బతి, బారి మాకున్ సాకమ్ సెల్లె. సాకమ్ సెల్లె కీతెకె, ఇచ్చొర్ నన్న సరంజన్ కీతెకె, ఉంది బారి సాకమ్ బారి. మండిత మాజ్, తేల్ మండిత వర్తెకి సుట్ కీతొర్. వర్తెకి సుట్ కీతెకె సొంజి, నిమె విత్త నన్న విత్త. అతొ కుడితనా కుడినల్ తేచికున్ విత్త మావంగ్ కోయ పేన్క్. కోయ పేన్క్. కోయ పేన్క్ సొంజికున్, మల్ల సొంజి అర్తెకె సొంజి ఆదిసగ అర్త. నిమె కై బారి దొస్త దాదా. హా, ఆదిసగ అర్తెకె, నిమె పియ నన్న పియ సొంజికున్ కలుమ్నె ఆదిసగ అర్త. ఇంగ బాహన్ కీకట్, అర్తెకె? మల్ల వోర్ బతల్ కీతొర్ కి, ఇచ్చొ నన్న సాయమ్ కీతొన్, బాహనొ కీతొన్ బత్. మల్ల ఇవెక్నాన్ టావ్కున్ దుస్రొ పేన్క్ వాసి, దుస్రొ పేన్క్ వాసి అబ్తిత. ఇవ్ అగన్ రేమాతంగ్ ఆదితగనె. ఆదితగన్ రేమాతెకె ఇంగ ఇవెకున్ బజ్వా కత్నె బాహన్ ఓయ్? బోరె గిరస మన్నొర్ బోరొన్ మైనల్ జాడ పితొర్. జాడ పితెకె సులె పేన్కున్ టెండోల్ హర్స. పేన్కున్ టెండోల్ అర్తెకె వోర్ లింగాల్ బాహన్ రాజె కీతెకె, సొంజికున్ పేన్కనా జాడ పిసికున్ వోర్, నాలుంగ్ సగాన్ పేన్క్ మాత్రమ్ మాతితె అర్తంగ్, అవెకున్ టెండన బహ? కీతెకె, వోర్ టెండన తె లింగాల్ టెండన. బోరె బోన్ తర్సొన్ ఆయొ ఇంజికున్ మల్ల వోర్ లింగాల్ టెంతొర్. టెంతొర్ అస్కె అప్లొ పాట ధనెగావ్తాల్ పేన్తున్ సీతొర్. జబ్ బోనా వోన్కు సీసీతొర్ నాలుంగ్ సగాన్క్ అస్కె. సీతొర్ అస్కె ఇంకె అద్ రుగ ఇంకె తాక్సెయ్ మంత.